Lalpa Pathian nih hun ṭha tik ṭha a kan pêk. Chumi lakah bîk tak hen tu sûn ah kan ngelchel nih hi hâwi hun ṭha tik ṭha a kan kual tak tingtir hen, chumi ruangah Pathian ṭuanna leh Kawhmi sinah lawmthu ka sim asi. Tu zing ah Pathian thawngthang ṭha thinlung kan ektê nih kan ngai ding rangah kan thupi rangah chun Krist ah um chu thilsiam thar a hawng si. Krist ah um chu thilsiam thar a hawng si. Um lo mi chu a lêng hen cross lo kan hawng siam ah chun, um lo mi chu thilsiam thar asi lo ti chu a sim fiang chiam lo kan ti chu a lang. Churuang Krist ah um chu thilsiam thar, Krist ah um lo mi chu thilsiam thar asi lo. Chu lakah kan thupi a hawng kal vima mi lakah chun pakhatnâk ah chun Krist ah leh Pathian ah um mi tla chu thilsiam thar asi. Krist ah um thilsiam thar ti hi umzia zei? Krist ah um chu thilsiam thar ti umzia chu zei asi? Ka daihna. A sângnâk lakah chun Krist ah leh Pathian ah um mi tla chu thilsiam thar asi. Chun a panihnâk thupi ah chun zei lakah me siam thar ding kan herh? Siam thar, churawhchun zei lakah tak ma kan siam thar ding kan herh? Thupi panihnâk. A pathumnâk ah chun Krist ah um rawh mi tla nun chu zei hâwi rawh le? An a siam thar rawh, a mi nun tla chu zei hâwi an put ne? An nunchan. A palinâk ah chun thilsiam thar a ṭhatnâk tak chu zei asi? Siam thar. A pakhat thawk hen, a step by step hen kan hawng kal chun thilsiam thar chu Krist lakah um mi tla chu thilsiam thar asi. A panihnâk chun zei lakah me siam thar ding kan herh? A pathumnâk ah chun Krist ah um rawh mi tla nun chu zei hâwi mi asi? Kan muh kho dâk ding. Chun a palinâk chun thilsiam thar a ṭhatnâk tak kha zei asi? Siam thar ti lo hen, kan a siam thar hen a ṭhatnâk kha feedback kha kan tawng lo si chun meaning um lo. Kha kha ṭhatnâk kha kan ngâi awk asi. Pathian thu kan hawng rel ding chu Amos tluan 5, chang 21 thawk hen kan rel lai. Amos tluan 5, chang 21. Kan tawng har awk si chun, tuah kan rel lai. Phêk 1028. Chutli char mi. Phêk 1028. Amos tluan 5, chang 21. Lalpa nih nan kût ni khua tla chu ka huat kâng tak asi. Chubang chu kei um khonâk asi lo. Duah mi thil ap leh sangvuat thil ap nan hawng put khawmah ka kawm lai lo. Ran bit tal hen nan chawm mi, ka sinah nan hawng put mi khawm ka kawm awt lo. Hau suah hen la nan sak mi bâng u le, nan ṭingṭang ri hau khawm ngâi ding ka duh lo. Chu ngâk hen diknâk chu tiva hâwi hen luangtir u le, repnâk chu a kang dah lo mi tiva hâwi hen umtir u. Pathian nih, Lalpa nih mal kan sawm seh. Kan na thum a thuai lakah tawm hen kan kir lai. Israel fa tla Lalpa Pathian nih ti ding leh an rangah kût an mang ding mi tla leh a rangah thil ap an pêk ding mi zawng tla kha a simtir na. Exodus tla lakah kan zoh chun, chun bung dang chang dang tla kan zoh chun, sikhawmsele zawh dawk leikâng ah anmah lakah an thinlung hen Pathian an sawlnâk, Pathian an muhnâk, Pathian rangah bâwlnâk an timhtuahnâk zawng tla kha an thinlung hen Pathian an lâk. An thinlung hen an hâwi tak. Ti ding ti ruangah chun an ti le, ṭuan ding ti ruangah an ṭuan le, chu mi ruangah chun hi Amos khuavang mang hen Israel mipi tla rangah Pathian nih thu a sim mi chu, Lalpa nih nan kût ni khua tla chu ka huat kâng tak asi. Chubang chu kei um khonâk asi lo. Duah mi thil ap tla leh sangvuat thil ap nan hawng put mi khawm hi ka kawm lai lo. Ran bit tal hen nan chawm mi, ka sinah nan hawng put khawmah ka kawm awt lo. Hau suah hen la nan sak mi bâng u le, nan ṭingṭang tla awk kha bâng u ti. Ri hau tla khawm ngâi ding ka duh lo. Chu ngâk hen chun Lalpa Pathian nih duh mi chu zei? Pakhatnâk ah chun chu ngâk hen diknâk chu tiva hâwi hen luangtir u le, repnâk chu a kang dah lo mi tiva hâwi hen umtir u. Chu chu Lalpa Pathian nih kan sinah hmuh ding a kan duh. Kan thilti le kan hunpi, kan sia, kan chawk, kan sia kan thah mi hi Lalpa Pathian nih Israel fa tla rawh kan thar si lo timi hâwi lo. Kan Christmas mang, kan kum thar mang hi kan thinlung Pathian kan duhnâk, kan tihâlnâk hi Pathian nih hmuh duh. Krist ah um chu thilsiam thar hawng si, ngâi nih u, hawng thar hawng hi ti. Kan Pathian thu lakah chu ruangah chun âu zawng Krist ah um chu thilsiam thar hawng si, thil li chu a vei rawh le ngâi nih u, hawng thar hawng hi. Tusun ah kan siam thar ding kan thupi nih kan hawng. A pakhatnâk ah chun Krist le Pathian ah um mi tla chu thilsiam thar asi. Chun, thilsiam thar hawng sinâk chu a zei lakah kan hmuh? Simon Peter nih, Messia Pathian nung Fapa chu na si, a ti. Thawngthang Ṭha Mathai tâwn 16, chang 17 lakah. Lalpa Jisu nih a ṭhiruai tla minung 12 a thîm na. Mipi 5000, sangpar pahnih leh nga panga hen a khimtir na. Sangpar pasarih leh nga tâwmtê hen mipi 4000 a khimtir na. Thlipi leh ruahpi tla a fâi hen a bângtir mi an hmuh. Damlo chikip tla sinah an kal le damnâk, mitchaw nih mitdeihnâk, kal kho lo mi tla nih kal khonâk an ti. An hmuh hen âu si ding hen an hawng ruat mi le tla nih ti. A zei mi le khuavang Elija an hen ti. A zei mi chun khuavang Amos si ding hen an ti. An sim chiau. Nannih nih teh âu si ding hen nan hawng ruat? Âu khawm nih an sâng lânah, Peter nih a sâng mi chu, Peter, Messia Pathian nung Fapa chu na si, a ti le a sâng. A ṭhiruai 12 lakah hi Peter nih hin Lalpa Jisu hmuhfiangnâk a nei. Churawhchun Lalpa Jisu awka lakah zei kan hmuh? Simon, Johan fapa, na thaw a suah. Simon, Johan fapa, na thaw a suah. Minung nih an nan theihtir mi asi lo. Ka Pa vân a mi nih an nan theihtir mi asi. Tusun ni Lalpa Jisu kan theihnâk hi kanmah theihnâk ri kaw hen kan theih mi si chun, Thlarau nih kan theihtir mi si lo chun, kawhmi aw khawm hi kan theih lo. Pathian aw lam chang si lo. Kawhmi aw chu Pathian aw si. Churuangah Simon Johan fapa kha Lalpa Jisu Krist ṭhiruai pakhat lakah nang chu Pathian nung Fapa na si ti hen hmuh suak mi chu amah thawk kan fimnâk hen, a sinâk hen, a teltamnâk ruangah a hmuh mi si. Hi kan Pathian thu nih kan sim kan. Atu zîng ah hi Peter thawk kan sim ding mi kan nei mi chu zei? Peter thawk kan sinâk kan tawng mi chu Lalpa Jisu Zion pindan ah tlaihtir hen an mat zân ah sang a ṭhen, uain a ṭhen. Hi nan lakah mi nih hin an hawng ka tlaihtir an tu zân ah. Lo te na tlaihtir la. Dawrâ pu chu ka vuak la le dawrâ tla na rek la ti thu tla a sim. Simon Peter nih a ti mi chu, Lalpa, midang nih an nan tektak khawmsele, kei lam chu ka nan tektak lo, na thihnâk ah ka thi lai ti. Pathian aw si lo, Thlarau aw si lo. Amah taksa hen, theihnâk hen Lalpa Jisu rawh ṭan a tum mi. Lalpa Jisu nih zei a ti kha liauah, tuzân ah âr vei nih khuang lânah nang nih vei thum ka ti lai ti. Chu chu taksa hen a ṭan na. Taksa hen Lalpa Jisu hi kan hmu kho lo. Taksa hen Lalpa rawngbawlnâk hi kan langtir kho lo. Thlarau theihtirnâk lo hen, Thlarau kanmah lakah pawlnâk kan nei lo hen, Pathian kan chawng lakah kan Pathian kan sim kan. Âr vei nih khuang lânah Peter nih, nang khawm hi ṭhiruai lakah mi na si ding ka tawng hi. Na hawlh khawm a bang te, chu minung nan sim mi chu ka theih lo tho ti nih a pheh. Vei nih, vei thum a pheh. A khuang le Lalpa Jisu thu sim a theih le, a ngaihsia le, a ṭap. Sikhawmsele Peter nih Lalpa Jisu nih lam pakhat hen, Kurit far tlâng timi lakah tet mi si rawh. Galili tiva, Lalpa Jisu an thah nûnah, cross an khenhbet nûnah, a rianṭuan pangngai lakah a va kal. Zân khuadei hen lên a vawrh a tawng lo, zînglei Lalpa Jisu sinah a hawng lang. Nau le tla, ei ding nan nei ma, ti. Tuzân zân khuadei ka vawrh le, zei ka tawng lo ti. Jisu si a theih lo. Khi lawng sîr lei ah vawrhlei kâng ah khin vawrh ni. A vawrh le fang 153 hen a khuh nen. A tet a bu ngai ti. Chu lakah chun, chu liauah Lalpa Jisu nih Peter ah, Simon, Johan fapa, hi tla nâk hen hawng ka zângfah ma? Hi tla nâk hen hawng ka dâwt ma? Hi tla nâk hen hawng ka zângfah ma? Kan thum tiang hen. Lalpa, kan nan zângfah ti na theih. Lalpa, kan nan dâwt ti na theih. Ka dawrâ tla chawm, ka dawrâ tla chawm. Na ngâksiat liau chun na duh tu hen na tlawng le, na leng le, na duh lonâk tla lakah na kal. Sikhawmsele tu lam chun na duh lonâk leikâng ah na kal lai, na tai na khih lai le, na duh lonâk leikâng na bân na thang lai. Chu hâwi mi a ṭhiruai Peter chu, Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim amah lakah hawng tlung rawh si chun. Juda a mipi, Juda tla mâika, âr vei nih khuan lânah vei thum phehtu Peter kha. Kawtkhâr Dawh an ti mi hmunah kekhêng a suaktir thawk kum 38 a zau mi pa chu, zânlei nêm ah, dar 4 vêl ah, Pathian sawm ding ah an kal liauah kut an dawh dawh Peter le Johan sinah. Kannih lam chu ngun le tangka na rangah pêk ding zeikhawm ka nei lo. Ka neih lem ka nan pêk lai. Thawk le Nazareth Jisu Krist min hen ke hen kal rawh. Chu mi thu chu a hawng theih le thawk le ke hen a kal, Pathian a sawr biak in ah. Chu mi thu chu pi tla le hawng an chei rawh chun, hi minung tla nih hi thâwngthâng tla sim lo ding, zei liau kha mah ti lo ding ti hen khua thawk na an tu. Peter nih chu liauah zei ti rawh, âr vei nih khuan lânah vei thum pêk tu Peter kha, mipi tla lawngah râl tak hen Lalpa Jisu Krist thâwngthâng tla a sim. Kannih lam chu kan muh le kan theih mi thu hi sim lo le phung lo kan um lo. Vân kam puak hen Peter nih Lalpa Jisu thâwngthâng tla a sim. Âuzawng Krist ah um in si thil siam thar a si. Thil li chu a vei rawh, ngai le tuah hawng thar a si. Chu chu amah lakah siam thar na. Thlarau nih. Mi le tla nih thu an sim an ngâi le, aw, Jisu sinah um tak tak rawh hi an ti. Tu zân ah Pathian kan sawrnâk, Pathian kan chawnglawmhnâk, a rah thil kan pêknâk tla hi, Lalpa mâika rimhruai a tum aw unau tla kan suk poi maw? Kan si a lian ruangah, kan ran a lian ruangah Pathian a rawh ding a tla. A duh mi chu diknâk, kanmah lakah felnâk, tiva a luang pumsa mei bai luang pumsa kan duh. Chu chu Lalpa Pathian nih sûn ah hin kan lakah muh ding a duh. Kan Pathian thu nih hi laikulh dân hâwi hen um lah u le, Pathian thu zia a ṭha le lawmhtlâk le ṭhat lang ting chu nan theih fian khonâk ding hen nan thinlung a thar le lawm a dang deuh u. Rom tluan 12 châng 2 lakah kan zoh ding kan muh. Chun chu ruangah chun âuzawng Krist ah um chu thil siam thar a hawng si. Thil li chu vei rawh le, ngai le tuah hawng thar a um hi. Korin chakuat panihnâk tluan 5 châng 17 la kan zoh chun kan Pathian thu nih thil siam thar kan sinâk dirhmun thawk hen kan sim deuh. Zei lakah a siam thar ding? Thupi panihnâk lakah zei lakah kan siam thar ding? Chu rawh chun lal nih a min a rin rawh ti Daniel nih a theih rawh chun in leiah a lawi le a umnâk in chawk tlûnah Jerusalem leikâng hâwi hen langpâk kawt a um. Chunah chun a ti kum za hâwi hen ni sir ni khat lakah vei thum ti ma hen thla a cham. Daniel chu chakeipu ah thlâk ding hen mi nih an hêknâk ruangah thu kha a hawng lang. Sikhawmsele Daniel chu a ti dân pangngai kum ta hen ni khat lakah vei thum thla a cham mi kha vei nga thla a cham lo. Ka lakah nawksâwmnâk dik tak um, ka lakah case rangpawl tak tlingtir an um ti hen a ṭawngṭainâk a sak lo. A ṭawngṭai dân pangngai, a ti dân pangngai hen ni khat lakah vei thum thla a cham mi kha, a pangngai hen thla a cham ti hen kan muh. Churawhchun Lalpa Pathian nih a thlachamnâk pangngai chu a zei liau zawng a theih tum ta. Churuangah chun Daniel chu chakeipu ah thlâk ko khawmsele, Lalpa Pathian nih chakeipu kha hen a san suak ti kha kan Pathian thu nih kan simtir. A zei lak tak ah me kan siam thar ding? Chu chu a thu laknâk ah chun kan rianṭuannâk pangngai lakah hin zei liau zawng ah kan siam thar tum ta. A panihnâk ah chun kan thlachamnâk pangngai lakah kan kal ding. Chun, a pathumnâk ah chun harsatnâk zeihâwi teng kan lak um khawmsele, kan ti dân pangngai, kan mawhphurhnâk pangngai, kha lakah kan zei liau zawng a nung tum ta ding. Chu chu kan Pathian thu nih kan duh dân. Zei lakah me kan siam thar ding? Hi laikulh chu zungzâl ram si lo. Hi laikulh hi ngaihsiat leh thih leh lonâk ram, tuarnâk ram asi. Chu hâwi mi boruak nih kan lakah lungtu tla sinah hawng tlung hen um khawmsele, Daniel nih keipu ah thlâk ding. Zeihâwi tla nan amah lakah hêknâk tla nei khawmsele, nahsuahnâk lam mi nih an nahsuah mi tla hêknâk nei khawmsele, a lung nih a Lalpa Pathian sinah chun zei liau zawng a pangngai hen a kal. Chu hâwi bang hen chun harsatnâk minung kan si lo chu kan tawng. Kan dawngsung lakah thih leh lonâk nih kan tlûnah lai a rêl dâwn um lo. Pâm leh mâinâk nih kan tlûnah lai a rêl dâwn um lo. Sim leh sâwinâk nih kan tlûnah lai hawng kan rêl dâwn um lo. Sikhawmsele a pangngai hen kan kal ding. Zei lakah kan siam thar ding? Chu mi harsatnâk zawng zawng lakah siam thar hen kan um vima ding hen tu sûn ah kan Pathian thu nih kan simtir. Harsatnâk tuartu tam tak kan um ko, nanmah mimal cheu ah, nanmah department cheu ah, mawhphurhnâk kan ting mi cheu lakah, kawhmi rian kan ṭuannâk lakah, thâwngthâng sa mawhphurhnâk kan ting mi lakah, kha chu harsatnâk zawng tla chu kan pangngai hen kan kal ding hen kan Pathian thu nih kan simtir. Pêk u le, pêk u, pêk hen nan um a, financial te ngai tak hen, beng zat, nih zat, liam luan ma hen, nan kut ah an pêk na, nan tahnâk lila hen an tah piak na. Churuangchun kan thil pêk lakah kan pangngai kan kal ding. Kan mawhphurhnâk zawng zawng tla lakah mi pangngai hen kan kal ding hen kan Pathian thu nih kan simtir. A pathumnâk ah kan kai lai. Krist a siam thar mi nun chu zeihâwi asi? Krist a kan siam thar mi nun amah lakah um rawh chun, aw Jisu sinah um rawh ti. Peter leh Johan dirmun an muh mi hâwi hen mi nih kan muh ding mi tar phet kan nun lakah a lang ding mi si. Zuamchawh leh sungkutirnâk ruangah zeikhawm ti lo hen, mi kip nih nan nau tak hen mah ngâk mi dang ṭha deuh ah ruat chiau seh. Hi thinlung Krist Jisu a um mi kha nanmah lakah um seh. Krist a siam tharnâk mi nun chu Lalpa Jisu thawk hen kan muh. Misual tla in a tlung chun, misual tla in a tlung khi ti. Zarhni ah herh dân hâwi hen mi tla a damtir chun, zarhni a buar khi an ti. A mi leh tla mun khat an buar ei chun, mi ei chakpa an ti, Jisu rawh. Sikhawmsele Lalpa Jisu nih, chu hâwi mi boruak tla lakah khan, damthonâk, mah lakah nunnêmnâk, tuarthonâk hen, a nun kha a mang. Thih tiang hen Calvary Cross lakah a thih tiang hen Lalpa Jisu nun kan muh mi chu, Pa, hi tla hi an ti mi an theih lo si, nang nih hawng ngaihdam na. Amah khenbêktu tla rangah Lalpa Jisu nih Calvary Cross ah a nungpi tak tla rangah thla a cham piak na. Chu mi nun chu, amah lungtu tla nih nun kan nei ding hen a kan simtir. Krist a siam tharnâk nun chu zeihâwi si ti kha hi kan Pathian thu nih kan simtir. Chu hâwi ber hen kannih, nannih seino tla, upa tla thu ngâi u. Nan ektê hen rian a ṭuan piak tawn u le, thinlung naunâk hen a thuam u. Pathian nih mi zingpa chu a do le, a nautir mi tla chu zângfahnâk a pêk. Churuangah chun Pathian kut chak tak tangah chun a niam u. Hi Krist siam tharnâk nun neitu tla, nun nei ding mi nun kha asi ti kan theih. Upa tla thu kan ngâi ma, tu liauah, tu liau nungâk tlangvâl ko? Kan Pathian thu nih a ti mi chu, seino tla, upa tla thu ngâi u, nan ektê hen rian a ṭuan piak tawn u, kan ektê hen thinlung mâwn kan neih tawnnâk pakhat, kan rualnâk pakhat hen, hi thâwngthâng tla, kan tuarnâk thil chikip tla lakah hin ei aw ngâi tak hen, a zah tawn hen, pakhat leh pakhat ei aw ngâi hen, kan um ding, kan Pathian thu nih kan duh thu chu lai. Churuangah chun zângfahnâk, Pathian khuaruahnâk kan tawng ding hen chun, Pathian kut chak tak tangah a niamtir u ti mi kan Pathian thu nih kan sim. Churuangah chun, a tik takah chun a nan chawnglamnâk khonâk ding hen Pathian kut chak tak tangah chun kan niamtir ding, niamtir ding. A palinâk ah chun zei? A palinâk ah chun thil siam thar a ṭhatnâk tla zei? Chu hâwi hen kan nunchan, kan um dân, kan tuarsêlnâk tla kan hawng nei rawh chun, a rah, a feedback hawng kal ding chu zei rawh? Thil siam thar a ṭhatnâk tla. Thinlung thar leh dawnruatnâk thar ka nan pêk na lai. An thinlung ah ei aw ngâi lonâk lung hâwi hen a chang mi chu lung, dawnruatnâk thar ka pêk na lai. An thinlung ah ei aw ngâi lonâk lung hâwi hen a chang mi chu ka lâk piak na lai, leh thinlung ei aw ngâinâk chu ka pêk na lai. Ezekiel bung 11 châng 19 ah kan rel kan duh. Israel fa tla chu Lalpa Pathian nih nuk leh khuaizu luannâk ram ah, Kanaan ram ah a siah na. Sikhawmsele Lalpa Pathian nih zei ti, minung nih a siam mi ngun hen, tangka hen an siam mi zuk tla an sak. Bâwlnâk tla an nei. Lalpa Pathian Israel fa tla tlûnah a lungâwi. Churuangah chu mi tam tak sinah hi Ezekiel dung lei tla kan rel, mai lei tla kan rel chun Israel fa tla nih an tuah mi chu, mêlma tla nih nam sâng hen, thingkung tang tla lakah, mun dang dang tlâng sângnâk tla lakah ruak chu mu leh sa chu ruak zât kawng hen Lalpa Pathian nih rel ti mi asi. Zeirangah amah lakah an thinlung changnâk ei aw ngâi lonâk. Sikhawmsele chu, i hâwi tluk hen Israel fa tla nih thinlung Lalpa Pathian lakah an herh tak khawmsele, Lalpa Pathian nih chun zei ti, thinlung thar leh dawnruatnâk thar ka pêk na. Hi nûnah kum 1000 Lal ram hawng dîr tikah chun Israel fa tla chu tusûn ni ram kip ah rêk hen mi nih kut thak ngâinâk rangah an mang na, nungâk tlangvâl ngâksia tla an thah na. Sikhawmsele Lalpa Pathian nih a donâk ah chun, khuavâng a ti piak mi chu, ruh ro sinah thu sim, ruh ro sinah thu sim. Taksa hen a hawng a tawt leh kawrsen rual rokual tak an hawng suak. Chu um zia Israel fa tla chu tusûn ni ah chun mun kip leh ram kip ah rêk hen an um. Nikhat leh khat Lalpa Pathian nih Jerusalem ah khin a pûm na. Chu tikah chun Lalpa Pathian nih malsâwmnâk pêk na lungput nei hen kan um asi. Chu hâwi bang hen nang leh kei khawm nih hin amah lakah ei aw kan ngâi hen, amah lakah thinlung lamlênnâk kan nei hen, kan thinlung kan thlâk thei asi chun Lalpa Pathian nih kan lakah thil ṭha hen hawng kan hun rawh ti hi kan Pathian chun kan sim. Âu zong Fapa zumhmi zong nih chun zungzâl nungnâk a nei rawh. Sikhawmsele âu zong Fapa thu ngâi lo timi vial nih chun nungnâk an nei lai lo. Pathian thinrunnâk an kawlnâk an um zâzâ asi. Tusûn ni ah hin siamtharnâk ṭhatnâk chu zungzâl nungnâk tingtu kan si ding. Lalpa Jisu Krist chu kan Lalpa leh ruangsatu, hi hen dik tak ah pawmtu, dik tak ah zultu, ei aw ngâitu kan si chun, âu zong Fapa zumhmi zong nih chun zungzâl nungnâk a nei rawh. A nei lai, a nei rawh, nei chia kan si. Sikhawmsele zumh lo tu chu, tu thawk hen mawh chia hen an um. Tu khawm hen na tonâk ah mawh chia hen na to. Mawh chia hen kan um, mawh chia hen hun kan mang, mawh chia hen hun bi tla hi kan mang, ti hi kan mang. Âu zong Krist ah um chu thil siamthar asi, na siamthar lo si chun mawh chia asi. Jisu nih, ngâi u, ka hawng kal tuan a ti, mi kip an thil ti hâwi vima hen ka lâwmman hawng put a. A dawnghnâk ah feedback hawng kan mi chu Lalpa Jisu nih hi lai hawng kan um karah, kan dam karah, zeivial Pathian nih hun ṭha tik ṭha hawng kan pêk, kan kum zeivial hawng kan zuah kha karah, amah aw lung awi kang, amah lawmh kang, amah tuk kang hen rianṭuantu tla chu ka lâwmman hawng put. Chu lakah zei lâwmman tawng ding hen kan nung um, kanmah cheu kan sût khawm. Lâwmman tawng ding tu khawm hen ka tawng la de maw, tawng la lo de maw ti ri hen kan um si chun na ngaihtuah hen, na ngaihtuah hen, na sût hen. Churuangah chun âu zong Krist um chu thil siam thar si. Thil li chu a vai rawh, ngai ding rawh thar rawh ti hi tusûn ah kan Pathian thu na kan sim te. Tusûn ah kan thupi lakah kan um mi chu Krist leh Pathian ah um mi tla chu thil siam thar si, pakhatnâk. A panihnâk ah chun Krist leh Pathian ah um mi tla chu thil siam thar hawng si. A panihnâk ah chun zei lakah me kan i siam thar ding? Kan i siam thar ding mi chu kanmah lakah zei hâwi tan harsatnâk, chun kan lakah ngaihsiatnâk, thih leh lohnâk, pal leh mâinâk, lawksawngnâk kang dang dang nih hawng kan tlanh liau khawm ah, amah lakah kan zei liau zawng siam tharnâk thinlung nei hen kan i tuai thar tla ding. Chun a pathumnâk ah chun Krist ah siam tharnâk mi nun chu zei hâwi, Lalpa Jisu nih um dân chawngtu, kan kum fial Paul nih um dân chawngtu chu, kei thawk Krist um dân chawngtu chu. Kan kum fial Paul nun chan tla le kan mâi ah Krist a pasal ṭha pa rawh mi nun chan tla, Lalpa Jisu nih hawng kanmah mi nun chan tla ka chawngtu kan si ti kan thawk kan mawh si. Churuangah chun dawngchanhnâk chu amah lakah ei aw ngâitu le amah chuktu tla chu Lalpa Jisu hawng kal tikah, van boruak ah mi thiang hen tla lâk ding hawng kal tikah, ka lâwmman hawng ti tak. Chu lakah kanmah cheu nih kan lâwmman zei kan tawng a ti kha kan ngaihtuah ding hen, hi kan Pathian thu na kan sawm. A thu kan nih Lalpa nih mal kan sawm. Amen. Pastor Daniel Shem nih kan hun kan, kan khuasim nih kan duh kha, kan si, kan thau, Pathian nih kan duh kha. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak kan nih, zingah hi tarik ni 1 January 2020 ah hin Bethel khua sungah umtu, hin a mâichâm thinlung lutu zawng zawng tla nih 2020 ah hin Krist lakah um mi tla chu mi siam thar an si zia tla, siam thar a herh zia, siam thar ngâi ding mi ngâi mi tla nih siam thar ding kan herh zia tla, chu tla tla hi Upa Min Lian mang hen mi za ro pawl tak tak kan te nih ngâi khua kan um mi ruangah kan lâwm, na sin lâwmthu kan sim si. Lalpa zingah Pathian thu le la kan ngâi le kan theih mi zawng zawng tla hi fial Paul nih Korinth mi tla sin sila rawh. Tuah hi Bethel biak hawng kaltu zawng zawng tla nih siam thar kan ngâi mi tla mal mal na, mawngkal lakah Lalpa na thu kan ngâi mi tla kan thlarau nun leh kan taksa nun rangah an thlak theihnâk leh siam tharnâk kan um cheu khonâk nih thu kan ti rangah a thlarau lam kan sawmpi nih na malsawmnâk ṭangpi kan ngiar asi. Hi Upa Min Lian khawm Lalpa kan local chairman si, kawhmi tung leh tlâng, kawhmi ruitu si. Ei taksa damnâk leh sernâk kan ting nûnah, ei kawhmi tla rui tharnâk lakah, Lalpa mâi leikâng ah kan rî vima ding mi lakah ruitu mawhpuanah ting mi tla, na Thlarau Thiang nih fimnâk rêi tla na pêk kan mâi tawng kan pêk kan zawng zawng tla rangah na malsawmnâk ṭangpi te leh ngiar ṭha kan cham asi. Zing kan pumhnâk kan hun bâwlchâwn dawng tiang hen kan rui kan umpi mi ruang na sin lâwmthu sim hen, ruangsatu kan Lalpa Jisu Krist min thang kan deih asi. Amen. Kan chairman nih kan rei zawng ti dih nûnah, mâi kan duh chun, kan khang duh chun, Bawm Kristian le bu ah, kum le kul, Lalpa, kan malsawmnâk sung, kan rei zawng thu lak lang. Ka thu lo chun, ka nungnâk sung.